Siqbeu lar gaq caer-a. Aerlawq, aqyuif aqnyir maernmr deuq-eu yawqha-anr dawqcawq puq ma aerlawq, heugar jawr-eu aqzaq deuq hawr nae, aqcaev nav tir deuq-eu maqaer aerlawq, yawqha-anr haqgar hawluf-eu Facebook page nae hawluf deuq-eu maqaer aerlawq, yawqha-anr zeu bawr lafkhoer dawqcawq puq ma aerlawq. Iqnan khawfni muiq-anr nan tiqnan lafkhoer aerlawq, dzeur nan dzeur ngaq nan lafkhoer khawfni, aqdui parya mawrdzoer aer lof-aer iqnan khawfni tiqnan parya mawrdzoer lar khawfni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma aerlawq. Iqnan nga laer nar yawshuif shuif-eu ghae nya, aqjeq mirnae nga laer nar, dzeurlaf nga laer nar uqduq tanqnymr taev janr-euq mirnae lawr, nar heu paw ni yawshuif shuif laer heugar bae, maeqbawq bawq-eu jawrduq heu tsanr bae, par janr-eu mir yawshuif shuif laer ghae nya aerlawq, aqnyir deuq hawr nae par tmq taev khawfni par tmq taev laer heulof par ghae nya aerlawq. Aer khawfni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma aerlawq, iqnan khawfni Miqyaer-anr car jaceuq-eu maqaer aerlawq, hawr nae gar aqghaq ya zurgeuf gar maqaer aerlawq, iqnan khawfni gar aqghaq ya biflar-eu ghaq nga laer nar, aqnyir arpaq aerlawq, aqyawf-euq gar lar-awr nae aqghaq biflar mae aerlawq, heugar aqduimaf maeqhu paw lidav gharduq jir nymr-aq haq guiqlanq yawnyir nymr laer tiqpov shar ma aerlawq. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma, guiqlanq duidui mir-a Aqda Miqyaer-or, iqnan yamr yashar yawqjeq navluf Aqda Miqyaer nawr sheuqghae naeqlaf-euq mirnae guiqlanq duidui mir-a de, ngaq ha yamr yashar-eu ghaq doer doer-eu ngae laf maqaer Aqda Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr ghaq yawshuif shuif laer dawvlanq naeqlaf-euq mirnae guiqlanq duidui mir-a, yamr yashar iqnan nuikavni lof gharduq Miqyaer-or guiqlanq duidui mir-a de, hawr nae Miqyaer-or iqnan jir yawshuif shuif laer heu muiq aryamq tiq yamq parbi naeqlaf-awr nawq-anr ya jaceuq gar maqaer, nawq-euq ghaq ya zurgeuf gar maqaer Aqda Miqyaer-or de, ngaq ha khoertav khawfni haq gar ya sheuqghae-eu, aqgar bawqgawq tirmawr shaeq maqaer, ya car caw-eu aqgar saqlaq arsanq hawr-eu saqlaq daqyeq lar aqyawf maqaer aerlawq, aqgar deuq yamr-eu saqlaq ma aer maqaer aerlawq, heugar Miqyaer-or haeq nawr aqyawf ha-eu khoertav khawfni tiqpov par sheuqghae naeqlaf siq, Miqyaer-or haeq nawq-anr nae oe-euq jeq saqdaef saqnar nawq-eu yawshaef byale lawr, jawrduq heu tsanr lafkhoer bae yawshawr saflar byanle lawr siq laer nawq-anr tanqshar jeq pyeuf-eu ma. Hawr nae Aqda Miqyaer-or, ghaq za biflar-eu aqnyir arpaq yawq khoertav khawfni aqyawf nae karlaeq muq lof-aer Miqyaer-or ngaq ha-eu khoertav khawfni yagaq-awr gaq-awr nae gaqbyof-awr taef maqngeur ni, nuima lafkhoer ga anr zir-awr nae Miqyaer-or daef gar zmq nyir garni ni gharduq jir aqyawf khoertav khawfni Miqyaer-or nawr sheuqghae naeqlaf-eu siq de, iqnan yamr yashar ardui-awr tiq yawqjeq navluf khoertav Miqyaer-or nawq lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur kharjir mae nawq-anr shar-eu ma. Aqmeq. Aqgar car-eu jaceuq armur bae bikof ma de aerlawq. Haleluya! Aqmeq. Miqyaer car jaceuq deuq-anr maqlor. Deuq-anr nar haeq gar aqduimaf tiqkawv lof tur-awr nae Miqyaer-anr tiqkawv lof car-awr jaceuq ma lawr. Haeq gar Miqyaer car-awr nae maqjaceuq siq khoer haeq gar Jarlif tiqdeuv gui mawf mya. Erpersu deuvma 1 deuvyaf 4 lafkhoer heulof-aer taq mae aer lawr. Aqdui Miqyaer-euq maeqshi iqbax tiqpawf-iq taqkhar maqya-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuflarni, mirtsaq tanqkhawr maqbae-euq minav-aer gaq-eu lafkhoer, Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr tserdov taq-euq mae laer taq mae aer lawr. Nar-eu mirnae haeq gar Miqyaer-anr tiqkawv lof-aer carcar jaceuq kar-eu. Aqdui tsawq yawmuiq Yeqsur, nawq-anr ngaq-anr gaqluf mae. Aqdui tsawq yawmuiq Yeqsur, dawqpae dzawr mawfnya. Aqsaq paw hawr ngar-euq tsawq ma, aqma paw hawr ngar gaq, maeqhu paw hawr, narhaq paw hawr, muiq-eu tsawrduq pyeuf ma. Tiqpov siq. Aqdui tsawq yawmuiq Yeqsur, nawq-anr ngaq-anr gaqluf mae. Aqdui tsawq yawmuiq Yeqsur, dawqpae dzawr mawfnya. Aqsaq paw hawr ngar-euq tsawq ma, aqma paw hawr ngar gaq-eu ma, maeqhu paw hawr, narhaq paw hawr, muiq-eu tsawrduq pyeuf ma. Miqyaer ghoe gaq yanr le par-aer ghae nga, Miqyaer ghoe gaq yanr le par-aer ghae nga, Miqyaer ghoe gaq yanr le par-aer ghae nga, or or yanr le par ghae. Yawqghaq ngamaf yur kar nya yawqnav, ngamaf aer yurdov nya yawhuiq, ngamaf aer nya nya or or yanr le par ghae. Tiqpov siq. Miqyaer ghoe gaq yanr le par-aer ghae nga, Miqyaer ghoe gaq yanr le par-aer ghae nga, Miqyaer ghoe gaq yanr le par-aer ghae nga, or or yanr le par ghae. Yawqghaq ngamaf yur kar nya yawqnav, ngamaf yurdov nya yawhuiq, ngamaf aer nya nya or or yanr le Nuinar-or nuinar nar, nuinar nuima-anr. Nuinar-or nuinar nar, nuinar nuima-anr. Nawq Yeqsur-anr gaq maqlaq, nawq-eu nuima nae. Euq ngar Yeqsur-anr gaq ma, ngaq-euq nuima nae. Tiqpov siq. Nuinar-or nuinar nar, nuinar nuima-anr. Nuinar-or nuinar nar, nuinar nuima-anr. Nawq Yeqsur-anr gaq maqlaq, nawq-euq nuima nae. Euq ngar Yeqsur-anr gaq ma, ngaq-euq nuima nae. Ngaq-euq nuima nae. Ngaq-euq nuima nae. Haleluya. Aernar nymr pov dzawr nar, gar guiqlanq sharcaw gar-anr ler ma, yaqnyir deuq arlawr. Yawbae jeq ngar aernar, Asia arlawr, yawbui bui-eu gharduq arlawr, keuv-ar teumirnae, Miqyaer-anr yashar nga arlawr. Nar nyiq kawv tiqkawv ngar nar, sanqbof jawryaq arlawr, yaerbof jawryaq gharduq, sanqbof jawryaq-awr nae yaerbof jawryaq gharduq heugar heu nyiq kawv aqduimaf taesar lawqlawq-aer, Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Nawr-aq mirnan iqnan maqtsaev-ir ni yawqjawr navluf bosav naeqlaf-awr nae, nawr haeqgar sheuqghae naeqlaf luf mae. Teumirnae haeqgar Asia garkawv gharduq nawq-anr dawqpaeq taq-awr nae mr ngae tiqjawr nawq-eu yawshaef huiqlar manrlar nyani khawf nawr sheuqghae naeqlaf. Hawr nae nawq-anr dawqpaeq taq-awr nae mr ngae tiqjawr nawq-eu yawshaef huiqsaer dov-aer mae laer ngamaf jan-eu ma, Aqda-or. Nawr sheuqghae naeqlaf siq. Ghanrcae ardanq bae-awr nae ghanrcae-aer shaqshaq-anr keuvni nawr sheuqghae naeqlaf. Hawr nae haeqgar sanqbof jawryaq irkanr uqler taq-awr nae jawr ngae tiqjawr khawfni, nawq-eu laf lafkhoer par-aer naeq ma. Aqyawf ha irkanr yajawr, aqma aqda aqyuif aqnyir aqpiq aqbawr aqgar surghaq nae yajawr lawrkhaq, aqyuif aqnyir aqma aqda aerdawq yawmuir par narhaq-awr nae nawq-anr dawqpaeq taq-awr nae daefnya ni yaqmiq yaqyo bipyeuf lawr. Hawr nae haeqgar yaerbof jawryaq yawqghaq navluf khoertav khawfni irkanr uqler gar noeqmawr mya. Nawq-eu laf lafkhoer-a naeq ma de. Nawr sheuqghae naeqlaf. Nawr yawqjawr navluf maqtsaev ni sheuqghae naeqlaf mir-a, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Hawr nae haeqgar yaerbof jawryaq irkanr uqler taq-awr nae jawr ngae tiqjawr, murjur jur-eu jeq puqle ngae tiqjawr, buq-ir nyani khawf nawr aqyawfmaf ghanrcae jawr nae nawr sheuqghae naeqlaf-awq. Hawr nae aqyawfmaf yaer ngaeq-aer tmr-eu yawqjeq navluf nawq-eu laf lafkhoer-a naeq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrtsawv nae, maeqbawq bi lof-aer maqtsanr-aer, iqbax yaq-eu garma maqyawf uqtaf, aqjaf jaf-eu tsawrhaq nuiduq-anr maqnuir-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanrdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nawr ghanrma tae le ni, Miqyaer-euq zanrdawq jar jiv jiv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawrtawv kar taq-euq aqbawr lof-aer, aqyamq saflar ngae aqsiq siqle-awr, aqpaf kawv kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf-euq aqmq aqsar jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqdzawq argan tsawrtsawv-aq, yawdaef daef-eu daefzir aqbuiq lof-aer dur-awr, tsaqlaer nae yabi baw byov ghae mae. Aqsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer maqsaq muiq nya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Tiqnan ghawrmaf tsaevle ni, Miqyaer-euq yawqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawrtawv khartaq-euq arbawr lof-aer, aryamq saqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmq kharshar jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawrtawv khartaq-euq arbawr lof-aer, aryamq saqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmq kharshar jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqyawf kharmq kharshar jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma, gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bitsaev naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma, gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bitsaev naeqlaf-eu gharduq, daef-eu terzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq mawrdo nawr damq naeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma, gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bitsaev naeqlaf-eu gharduq, daef-eu terzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Nawr tsawrmyanr ngaq jaceuq ma. Ngaq-euq mawrdo nawr damq naeq ma. Daef-eu terzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Nawr tsawrmyanr ngaq jaceuq ma. Ngaq-euq mawrdo nawr damq naeq ma. Ngaq-euq mawrdo nawr damq naeq ma. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr guiqlanq ma tiqjawr mae. Ngamaf gharduq yawr mirtsaq khoertav pyeuf-awr nae, ngamaf Aqda Miqyaer jawrgar uqkhof ler nae ni nawr nawq-anr dov lafyaq khoertav kamq shir lef-eu. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu baqdanae Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq yamawr-eu. Nawq-euq gaq-eu jeq taq tiqjeq ghae nae maqgeu khawf ya-euq gaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae ngamaf zifdan ni laqkhaq caertav ni mrjawv ni ghae nya. Aqda Miqyaer-or, haeq iqnan gardeuv-anr mirtsaq khoertav yadaef yajawr-eu safghawr ghawr-aer dzaqdzaq dawrdawr jav-eu taq dawqtawvluf nawq-anr nae oe-euq jeq pyeuf-awr nae, nawq-anr taqhuiq taqmr-awr nae nawq-anr guiqlanq huiq geur-eu mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, iqnan ngamaf haeq gardeuv-anr yahuiq yabyov lar-awr nae, nymrcif khawf tiq mir aryamq smq-awr nae nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr ngamaf yaja sawrlar ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq bimawr lawq. Haeq gardeuv-anr yangaeq yatmr lar-eu aqnyir Saqteqpaq aqyawf, nawq-euq gaq-eu jeq garkawv tafler-awr nae oe yangaeq lar ngae, Aqda Miqyaer-or, nawq-anr nae oe-euq muiq-eu shawr-eu shawr saflar aqyawf-anr dawq bif lawq. Nawq-anr ngamaf-anr jeqhu gaq-eu mirnae, ngamaf khawf nawq-anr gaq ma laer aer-eu mirnae, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq gaq-eu jeq ngamaf-anr jeq ter panq maqnya. Nymrcif haeq gar aqnyir Saqteqpaq-anr zmq-awr nae, Aqda Miqyaer-or, nawq nae ngamaf-anr jeqhu gaq-eu khoer aqjox gaq-eu la laer ngamaf-anr bi hawmawr naeqlaf. Khoer sanr mirtsaq Aqda Miqyaer-or, nawq-anr gaqnya ni khawf ni ngamaf-anr sheuqnaeq-a. Nymrcif ngamaf yamr yashar tsafluf-eu dawqtawvluf nawq lafkhoer naeq taq ma laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq. Haleluya. Nymr pov jawr nar arlawr. Aqyawf saflar paw dzardzaq-eu deuq-anr maqlor. Danlar nar arlawr, haeq gar Ciqyaer Saqteqpaq arlawr, dzawryaq aqyawf haeq gar yaerbof yaerdawq-anr dawqpaeq taq-awr nae guiqlanq dawqmaeq lar mae arlawr. Aqduimaf tiqkawv lof-aer hageuf kar-eu, lafkhawf taev naeq kar-eu. Mawr nga laq? Dawqcawq puq ma de, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr mrcif-aq, Miqyaer muiq-eu aryamq bifnaeq laf-awr nae, yaerbof yaerdawq ghoe-awr nae, arlawr, aryamq par bifnaeq laf-eu arlawr, ghaq dawqkhof lof parya yurgeuf lar khawf nae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Hawr nae nar Facebook pawdzer hawlof deuv khawf ni dawqcawq puq ma de, ngaq tsawrmyanr nar, arpaq laer kur le aerlawr khawf nae, Saqteqpaq laer myanrpar naeqlaf mae arlawr. Teumirnae, ngar Saqteqpaq laer geufdaq ma de arlawr nar, mrcif khawf nae, laqkhaq caer nya arlawr. Aqjeq mirnae laer aertaf nar, Miqyaer aryamq bifnaeq laf-awr nae arlawr, aqyawf-euq gaq-eu jeq teu aqjox la hawr nae nar, aqyawf-euq gaq-eu jeq teu aqdui ha aqjox ya yurgeuf la laer, ngaq-anr baenae aryamq bifnaeq laf-awr nae, ghaq bi bifnaeq lar-euq arlawr. Hawr nae nar, yawbae jeq-aq laer nar mawf mya arlawr, jawrshar dov mya laf laer lawr. Heugar jawr deuq lawr jawrshar dov mya laf. Arlawr aqdui ha yamr yashar-eu jeq teu, nan-anr nae yamr yashar-eu jeq jav-eu baqda mirnae, arlawr aqdui ha tiqpawf navnav ghaq doe doe lar-eu laer khawf ni jav mya arlawr. Aerlawr khawf nae-aq, aqdui ha aqjeq gharduq mr-eu laer teu hmq baenae aqdui ha siqduq taq nar, aqdui ha ghaq yurgeuf-awr nae le tsaf nya mya arlawr. Hawr nae nar, iqnan ngar ghaq biflar-eu laer ghae-eu gar-eu nar, gaq-eu jeq za-awr gaq-awq laer, heugar nae tafler-awr nae gaq-eu jeq za-awr gaq-awq laer aer-eu deugar nae tafler-awr nae ghaq biflar-eu ma arlawr. Teu ngaq-anr ghaq zalar mirnae ngar jir ni, nawq-anr ghaq zalar mae laer noeq nae, biflar-eu jeq pyeuf ma arlawr. Maqngeur, yawbae lawnmr-aq, heu hawkawr maqbif lar laer noeq arlawr, heu hawkawr ghaq dawqkawv lof maqzur geuf lar laer noeq ma tiqjeq, tiq hawkawr par laeqhmq taq-a siq. Aerlawr khawf nae Miqyaer ngaq-anr yawshawr saflar ngaq heulof-aer gharduq mae arlawr, gaq-eu jeq nae tafler-awr nae nawr ghaq bifler-awq laer aer lar gharduq baqda mirnae ngar gaq-eu jeq nae tafler-awr nae ghaq biflar-euq ma arlawr. Heugar heu nar, arbar heu nar, heugar mawrlar arbar heu nar, heugar saqlaq lor lawr, aqdui ha siqnya lor saqlaq lor nar, aqyawf Miqyaer gaq-eu jeq deugar teu za-awr nae, Miqyaer-eu gaq-eu jeq deugar teu hageuf-awr nae, arlawr ngaq-anr heugar jawr deuq aqdui ha-anr gaqnaeq laf-eu mirnae khawf nae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Teu baqda mirnae heugar yaerbof aqdui ha 1 Yorhaq deuvma 4 deuv-aq, 19 heu dawqkawv lof tiqpov geuflar ma. Mawrlar mya laq? Mawrlar nar, aqgar yaerbof yaerdeuv ardeuv heu tiqpov geufma arlawr. Tiq nyiq smr, Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-euq mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-euq ma. Miqyaer gaq-eu laer aer-eu jeq aqdui-anr jeqhu, maeqhu gaqnaeq laf-eu baqda mirnae, aqdui jir ni Miqyaer gaq-eu ma. Nar aqdui-aq paw tsaf lar ma. Haeqgar Jarlif ardeuv heu jir ni tiqkawv lof guiqlanq ma lawr. 1 Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 16 dawqkawv lof guiqlanq ma. Tiq nyiq smr, Kali aqdui-euq gharduq shirdan-euq mirnae, gaq-eu laer aqjox-aer ghae-eu gar aer-eu la laer aqdui siqnya ma. Aqdui khawf aqyuif aqnyir-euq gharduq shirdan-eu tsaq mae. Guiqlanq tiqpov shar lar ma lawr, maeqhu paw le dav gharduq. Or, Baoq huiq-awr nae daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiq ma. Ngaq ha iqnan nawq-eu zaq laer tiqpov parya-eu khof lar-awr nae, Miqyaer-or, nawq-eu gaq-eu jeq teu ngaq ha mirtsaqzaq-anr bifnaeq laf-awr nae, Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr nawq-eu muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar bijawr nae, nawq-eu gaq-eu jeq teugar teu ngaq ha-anr bi yurgeuf naeqlaf nya-eu mirnae, Miqyaer-or, ngaq ha guiqlanq huiq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, hawr nae nar haeqgar mrcif yangaeq yatmr heu, Miqyaer-or, nawq nae oe-eu jeq bipyeuf naeqlaf lawr. Yawqdawq navluf maqngeur khawf nae Miqyaer-or, tiqdawq nav khawf nae Miqyaer-or, nawr nawq nae dawq ngaeq-eu jeq bipyeuf lawr laer Yeqsur Kali tsawrmyanr-aer Aqda Miqyaer guiqlanq shar ma. Amen. Yaerbof ardeuv deuv aer-eu lawr, Kali aqdui-euq gharduq shirdan-euq mirnae, gaq-eu laer aqjox-aer ghae-eu gar aer-eu la laer aqdui siqnya ma. Aqdui khawf aqyuif aqnyir-euq gharduq shirdan-eu tsaq mae. Aermawf-eu jeq-aq, Jarlif ardeuv deuv aer-eu-aq gaq-eu laer ghaqkhaer Pawrluv nae ngaeq-eu maqngeur, Jarlif ardeuv deuv aer-eu-aq gaq-eu laer teu aqjox-aer gar aer-a la laer aqdui ha aernaeq laf-euq mae. Gaq-eu jeq teu-aq arpoeq yabi-euq mae. Gaq ma laer yabi siqnya-eu mae. Ngar nawq-anr gaq ma de laer yabi siqnya-eu mae. Nar gaq ma laer ngae tiqjawr haqmae nae taef maqngeur-eu lawr. Haqmae nae taef maqngeur-eu aerkhawf ni mrdov shardov-eu, mrnaeq sharnaeq-eu, heugar jeq yabi mawrlar-eu mae lawr. Nuima lafkhoer nae dovlar-eu jeq yabi pyeuf mae. Tiqmirnae haeqgar dawqkawv lof hawlar ma. Mrcif aryamq myanmyanr maqyawf mawf lawr. Gaq-eu oeq jeq jav-eu mae. Gaq-eu laer ngae tiqjawr oeq jeq jav-eu mae lawr. Aqdui ha ya narhaq yagaq haw-euq lof-aer gaq-eu laer aer-eu teugar teu-aq, oeq jeq jav-eu mae yanyir-awr lawr. Gaq-eu oeq jeq aqjeq jeq la laer tiqpov hawlar ma. Yawbae jeq-aq, eros, eros laer sher. Aqbur aqli gaq-eu jeq. Gaq-eu oeq jeq jav gar nae yawbae jeq nar, aqbur aqli gaq-eu jeq-awr lawr. Aqbur aqli gaq-eu jeq teu muiqmae laf laer ngae tiqjawr muiqmae de. Aerlawr khawf nae-aq, zaqdeuq nar beu urtir paq war deugar teu arcuiv laer huiqlar-awr nae taer sharnoeq-eu tsaq mae nar, aqjox lof aqjeq aqjox aqgeujeq gaq-eu jeq-euq ter hageuf nga laer aqdui-aq parhaw tsaf-aer ma lawr. Gaq-eu jeq deugar teu yawmuiq mae de. Aerlawr khawf nae-aq teu maqbyan jir-a. Aqjeq mirnae maqbyan jir-a laer arnav parhaw tsaf-aer ma. Aqjeq mirnae ngar aqbur aqli gaq-eu teu maqbyan jir la laer arnav tiqpov aqdui ha par ja sawr lar ma-awr lawr. Nyiq jeq tiqjeq nar, maqir nga de. Nyiq jeq tiqjeq, gaq-eu oeq jeq jav laer gar nae nyiq jeq tiqjeq nar, storge laer sher. Yawfjir gaq-eu jeq. Nyiq jeq tiqjeq nar yawfjir gaq-eu jeq. Haeq deugar teu nar ngaq-euq yawfjir ma-awr lawr. Deugar teu nar ngaq-euq yawfjir pyeuf ma-awr lawr. Deugar teu nar ngaq da ngaq ma, ngaq ardov hawr nae nar ngaq nyir bawqbawq-awr lawr. Deugar teu nar teu tsawrhaq, tsawrhaq laer par nya, teudeuq nar ngar yawdui ma gaq nya-awr lawr. Teudeuq nar gaq duidui mya-awr lawr. Ngaq-euq zir lafkhoer gar nae ngar aqyawfmaf-anr gaq mya. Hawr nae nar, heugar jawr aqyuif aqnyir deuq khawf nae ngar jan taef-a lawr. Aqdui ha jir ni aqyuif aqnyir yawfjir baw-awr nae aqdui ha jir ni aqdui ha yawfjir bae nae gaq mae laer nar, yawfjir gaq-eu deugar teu muiq mae laf-aer nar, yawfjir gaq-eu deugar teu jir ni yawmuiq mae de-awr lawr. Yawfjir gaq-eu deugar teu jir ni yawmyaq jeq bae nae aqdui ha bae nae cawba naeqlaf jeq pyeuf mae. Aerkhawf ni yawfjir gaq-eu deugar teu jir khawf ni-aq maqbyan jir-a. Paw tsaf lar ma. Aqjeq mirnae maqbyan jir la laer smr jeq tiqjeq nar, gaq-eu oeq jeq jav laer gar nae smr jeq tiqjeq nar, philia laer sher. Philia, tsawq gaq-eu jeq. Deugar teu nar ngaq bugawq ma. Ngaq bugawq-awr lawr, yaerbof dzaw ya dawqkawv lof-aer dzaw taf-eu dawqkawv lof dzaw laf-awr lawr, ngaq bugawq ngar gaq mya laf nar tsawq gaq-eu jeq dzaq ngar gaq mya de. Hawr nae nar, haeq deugar teu nar, ngaq-euq tsuif yaer-awr lawr, ngaq-euq tsuif yaer deugar paer-anr yawshuir shuir laer dmr nae teughaq lawr teughaq, Tirmorseq lawr teughaq jir ni gaq mya de-awr lawr. Aqjox-aer khawf nae dawqkawv lof-aer dzaw laf-eu baqda mirnae nar, shaq khawf nae shaq laf ghanr-awq dawqkawv lof ghanr lar-euq mirnae gaq mya-awr lawr nar, ugar maqanr deuq nuinyir taqnyir de gaq mya. Yawqha navluf cawq laer sawr taq maq de-awr lawr. Hawr nae nar, teu baqda mirnae haeq gar heu jir ni yaerbof dzaw ya dawqkawv lof-awr lawr, ปี 1 ปี 2 ปี 3-anr ngaq ha aqjeq janr ler ngae ngaq teugar teu nar, kawsanq nawr sawf ler ngae, of le ngae, oerba barduq bae naq-aer nae hawq dzaq-aer ngae mae de, te de de. Nar teudeuq gaqmya laf-aer nar gaqmya de arlawr, teudeuq khawf nae-aq tsawq gaq-eu jir dzaq-anr gaqmya de arlawr. Hawr nae nar par haw tsaf-aer ma. Haer, arlawr garjawr lawr ngaq lawr tov tui. Teudeuq gaqmya laf-aer nar teudeuq ngar jeq gaqdui dui mya lawr nan-anr nae maeqnaeq laf, nan-anr nae cawqcawq naeq laf, nar nan-anr nae nar garmaf-anr deuq nuinyir taqnyir de, garjawr deuq yawqha navluf gaqmya arlawr. Maqya nyir-a laer ma. Nar heu de gaq-eu oeq jeq jav laer gar nae smr jeq tiqjeq nar, philia, tsawq gaq-eu jeq heu yawmuiq mae laf-aer nar yawmuiq mae de. Aqdui-aq ghoer tsawq dzawr nar yawmuiq mae. Aqdui ha tiqjeqpaq dza tsawq nya-eu maqngeur nar, aqdui-aq tsawq tsawq nya-eu, aqdui-aq tiqjeqpaq jav ngae dzaq naeq nya-eu muiq mae nar muiqdui dui mae. Aerkhawf ni heu khawf ni maqbyan jir-a arlawr. Aqjeq mirnae maqbyan jir nga laer aqdui-aq par hawlar ma. Oeq jeq tiqjeq jav gar nae nar, gaq-eu oeq jeq jav laer gar nae oeq jeq tiqjeq nar, agape aer sher. Agape, Miqyaer gaq-eu jeq de, Miqyaer gaq-eu jeq haeq teu hmq ma iqnan, aqdui ha lmqlui lar-awr Miqyaer gaq-eu jeq teu hmq teu hmq nar, Miqyaer gaq-eu jeq baqda mirnae, Miqyaer gaq-eu jeq teu nga. Teu nae ardanq yabae nga de-a. Teu oeq jeq gaq-eu jeq jav-eu nar, yawfjir gaq-eu jeq lor, tsawq gaq-eu jeq lor, maqngeur nar aqbur aqli gaq-eu jeq lor, heu smr jeq nar aqgeu jeq laftav yagawr dav nga laer nar, Miqyaer gaq-eu jeq laftav, Miqyaer aqdui ha-anr gaqnaeq laf-eu mae. Miqyaer nae ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq-aq, maqaer nyani gaqnaeq laf-eu mae de. Aqyawf-euq zaq tiq ghaq jawr-eu teu bifnaeq laf-eu mae. Yeqsur Kali aqdui ha-anr bifnaeq laf-eu mae, sharnoeq-awr sher. Miqyaer nae ghawqshaq gaqnaeq laf-eu teu-aq, maqaer nyani gaqnaeq laf mae. Teumirnae gaq-eu oeq jeq jav gar nae arlawr, oeq jeq tiqjeq-aq, agape arlawr Miqyaer gaq-eu jeq nar paw caf-aer ma. Hae, gaq-eu jeq za-awr gaq-awq laer gar nae arlawr, aqdui ghoer nya gaqnya dzaeqlar ni aqjox-aer yajanr-eu la laer narhaq taq-eu dawq pyeuf nga. Heugar nar aqda lor nae maeqtaq ghaq-aer dovle maqde, saqlaq lor nae maeqtaq ghaq arlawr nar, hae yawbae jeq, gaq-eu jeq za-awr gaq-awq laer gar nae aqdui ghoer nya gaqnya dzaeqlar ni aqjox-aer yajanr-eu la laer gar nae yawbae jeq nar, Miqyaer ghoer-awr gaq-eu jeq maeqhu ya hageuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer ghoer-awr gaq-eu jeq maeqhu ya hageuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqdui gaq-eu jeq teu za-awr nae gaq-awq laer gar nae gaqnya ni gharduq-aq Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq jeqhu ya hageuf-eu mae. Yaerbof yaerdeuv aqjox-aer taq nga laer hawlar ma. 1 Yorhaq deuvma 4, gharbof laeqtaq nga-awr, 1 Yorhaq deuvma 4, deuvyaq 19 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Dawqkhof lof guilar ma. Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-euq ma. Hawr nae nar nyiq deuv tiq deuv, Lormav deuvma 5 deuvyaq 8, tiq nyiq shmr. Aerkhawf Miqyaer aqdui-anr gaq-euq byacaevni bimawr lar-eu laer aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui-euq gharduq shirdan-euq mae. Haeq dui gar teu nar lawr, Miqyaer nae aqdui-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq aer mya lawr. Aqdui ha iqbaxzaq pyeuf ngae nae, Miqyaer teu, Yeqsur Kali teu, aqdui ha gharduq, mirtsaqzaq gharduq bi oe-awr nae bishir dan-euq mae laer. Hawr nae nar, ghoer nya gaqnya dzaeqlar ni aqjox yajanr lar nar yawbae jeq-aq de. Jawrgeuf smr jeq jav lar-awr lawr yawbae jeq nar, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq jeqhu ya hageuf-eu mae. De, hageuf-eu laer ngae aqjox ya hageuf yawjeq majeq ngar, heulof garkawv tiqkawv janaeq mawf mya-awr lawr. Maeqzaq hawr nae dzawzaq laer ngae tiqjawr, maeqzaq dui gar teu-aq, zamaeq-eu lof durni, jawryaq armyaf ghaq jawrlawr khawf nae-aq, maeqzaq teu-aq yawqya maeq-eu baqda mirnae maeq mae, diqdaeq maeq mae. Sanqbof dzaw ngae ngar noeqtaq nya le-awr lawr yawnyir ngae, ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6-aer-awq. Ngar sanqbof dzaw ler-eu teu-aq maeqzaq maqngeur nar saqlaq maqngeur nar ku dui gar teu-aq, sanqbof maeq-eu teu-aq, tiq ghaq taef-aer gaqdzaeq-aer nae heulof maqmaeq-a de laer yawqghaq navluf-anr diqdaeq maeqnaeq mae. Aerkhawf ni-aq zaq teu maqngeur nar, dzawyaq teu nya maqnya-awr nae yur maqyur geuf nya-eu teu-aq, yawqha nae ir-a, dzaw zaq nae ir-a laer sher. Dzawyaq nae ir-eu mae. Dzaw zaq nae ir-eu mae. De, nya maqnya ir khoer-aq dzaw zaq nae ir-a de, maeqzaq nae maqir-a, maeq-eu ghaq nae maqir-a, dzaw-eu ghaq nae ir-a. Maeq-eu ghaq dui gar teu-aq, yawqha navluf diqdaeq maeq mae. Dzaw zaq nya maqnya ir khoer-aq dzaw zaq nae ir-a. Aqjeq mirnae laer aertaq nar, maeq khoer-aq maeq lef ngae tiqjawr, heugar dzaw deuq yur maqyur geuf-aer yawqha nae ir-eu beu. Ngeurmae laf? Aqdui ha Miqyaer-euq ghoer-awr gaq-eu jeq teu aqjox yur geuf nya laer ngae tiqjawr de. Awqshoe ngar aqjeq mirnae garkawv oe dzaq nga laer-eu taf nar, aqdui ha nya maqnya lar khoer-aq, maeqzaq nae maqir-a laer le, dzawzaq nae ir-a laer, aqdui-aq yurgeuf gar nae ya khoerlof durni, Miqyaer-euq gaq-eu jeq deuq gar teu de, Miqyaer nae maqir-a de, Miqyaer-aq yawqghaq navluf-anr bifnaeq taq, yawqghaq navluf-anr diqdaeq. Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 16 lafkhoer lof-aer taq mae, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaq tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-eu mae. Zaq yawqha-anr ha jan tsawrhaq maqya cawv-ir daq, uqma maqbyav ya zir ya daef mae laer taq mae. Sanqpaq Yeqsur saqteqpanq nae bifnaeq le laer maqaer beu. Sanqpaq Yeqsur-aq kawvlavvir taef bifnaeq laer maqaer beu. Sanqpaq Yeqsur, Miqyaer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur taef mirtsaqzaq-anr yawqghaq navluf, mirtsaq khoertav khardzawr-eu yawqghaq navluf-anr bifnaeq laer aer-a. Teubaqda mirnae, aqdui ha Miqyaer-euq ghoer-awr gaq-eu jeq teu aqjox lof-aer yurgeuf nya la laer ngae tiqjawr de, aqdui ha nuima yapanq-eu mae. Ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya-a lawr. Iqnan ngar heulof-aer aqcawq gharduq sharnoeq nya-awr nae, ngar yawqyawq ha gaqlar nya-awr nae, ngar aqcawq-anr gaqnya lar, ngaq yawfjir gaqnya lar-euq deuq gar teu-aq, Miqyaer ngaq-anr aqyawf-euq gaq-eu jeq aqjox lof-aer ya yurgeuf la laer maeqnaeq laf-euq baqda mirnae, nar ngar yurgeuf-euq baqda mirnae, ngar Miqyaer-euq gaq-eu jeq ngar tsergeuf-awr nae ngar yurgeuf-eu baqda mirnae, de, ngar Miqyaer gaq-eu jeq-anr ghovshaw lar-awr nae, ngar Miqyaer ghoer mr-eu jeq za-eu ma. Teubaqda mirnae, aqdui ha Miqyaer-euq ghoer gaq-eu jeq deuq gar teu aqjox yurgeuf nya la laer ngae tiqjawr, aqdui ha nuima panq-eu yapanq-eu mae. Haeqgar arbar arbar bawsaer, nuima lar-or, nuima lar-or, de, Sanqpaq Yeqsur-aq yawqghaq nav-eu gharduq oe-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq gharduq taef oe-euq maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-aq yawqghaq nav gharduq, de, Miqyaer-aq yawqghaq nav nae ghoer mawf-a. Aqdui ha yaerbof yawoer lafkhoer haw-aer ngae tiqjawr, Miqyaer nae bi zmq-awr nae Miqyaer nae ghoer mr-eu tsawrhaq mawrlar-eu mae. Arlawr, Morseq maqaer, hawr nae nar Nawaq teudeuq maqaer, tsawrhuiq tsawrma teudeuq maqaer, teu Miqyaer aqyawf ha nae aqjeq mir ghoer nga laer ngae tiqjawr, aqyawf ha nuima panq-awr nae Miqyaer nae ghoer mawf-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq aqyawf ha tser-euq mirnae, aqyawf ha yurgeuf-eu mirnae, de, tsawrhaq nuideuq Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr maqhageuf ngae, Nawaq jeq jar-aq, lawq-awr davler boeqbanq boeqbanq boeqbanq-anr dae-euq aqyawf dae-awq, tsawr uq nga laer aer gar-awq yadaq mae aqyawf. Tsawr uq nga nawr-aq aqjeq ghae gawqdzawq khoertav nawr aqjeq ghae-eu deuq gar teu, darkawq teu myavni baf uiq taq nae nawr daedae jawr le. Nawr aqjeq ghae uqyaer yaerle-a laf, danqbyan jir-a laf, maqdzanr, haqhaq-a aqjeq parjav naeq-a siq. Aerkhawf nae-aq, Nawaq Miqyaer nae ghoer mawf mirnae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr aqyawf tsergeuf-euq mirnae, teubaqda mirnae iqnan jir ni heulof-aer naeq mawf mya-a lawr. Sanqpaq Yeqsur teu Miqyaer deuq aqyawf nae bi ghoer lar mawf mirnae, Sanqpaq Yeqsur teu tsawrhaqzaq gharduq yawqghaq navluf gharduq bifnaeq le-eu mae. Teubaqda mirnae aqdui ha nuima lar-or teu panq-awq lawr. Nar garkawv tiqkawv par dzaq naeq nya siq, ngaq-euq sarkir ngar arcuiv kamq naeq mawf mya-a lawr. Ngar dzeurlaf ngae, ngar tsawrhaq-anr maqgaq naeq nya nya-awr lawr. Aqjeq mirnae laer taf nar, ngar yawqha lawr, aqjox yagaq laer maqsiq nya-eu mirnae, nar gaq-eu jeq teu aqjox ghae-a laer maqsiq nya-eu baqda mirnae, yawqha gharduq tae sharnoeq mirnae, nar ngar har dzawq mawf, ngar har daef mawf, daef pyaev daef laer le ma. lawr. Harnoeq harlov lar lof geuf, harnoeq harlov lar lof janr ngae, de, yawfjir gaqnaeq laf mae nar gaqnaeq laf mae de, gaqnaeq laf-awq ni maqbyan gar dur nya. Tsawq jawr ma nar jawr ma. Hawr nae nar, ghoer cawq teu jawr ma laf nar jawr ma de. Jawr khawf nae-aq, teudeuq-aq ngaq-anr gaq-eu jeq nuima lafkhoer mawr paef paef lof ghae le lawr. Khoergar maqdov byan nya le nar mirnae ngar jir ni aqgeu jeq-anr, ngaq-anr byawq lar nya, caer lar nya, ngar paw tae ir ma lawr. Nar tsawrjeuq khawf nae dzaeq ma de. Nar puqzaq deuq ngaq-anr mawq nar, ngar tsawrjeuq jeq mirnae, ngar tsawrjeuq jeq baqda mirnae, ngar aqgar ir khawf ni kanr ler mirnae, ngar aqgar jawr ir khawf nae-aq, maqjawr pyeuf nya ni ngar ghoflar mirnae, ngar teulof ghae baqda mirnae, aerlawr khawf nae-aq, haeqgar Miqyaer-anr ngar gar yaerbof yajawr le-awr nae, Miqyaer-anr tanqshar ngae ngar aqjox shar ngaq laer nar ngar heulof-aer tiq เทอม ma aerghaq ni shar-euq ma. Miqyaer-or, ngar nuicaev tiqcaev maqshar laer ngar heulof-aer naeq ma. Miqyaer, ngar bawqtsuif bawqduq duq duq-anr heulof shar-euq ma. Miqyaer-or, nawq-eu gaq-eu jeq-anr ngar aqjox yurgeuf nya-awr nae ngar aqcawq aqjox gaq nya la laer teu maeqnaeq laf laer ngar shar-euq ma. เทอม ngar tiq เทอม ma yawkaq nae ngar ปี 3 เทอม, ประมาณเทอมแรก จะขึ้นเทอม 2 เทอม ngae เทอม yawkaq yawlanr teu shar-euq ma nga. เทอม shar-euq ma nar iqnan ngar hawkhof-eu ngae tiqjawr Miqyaer ngaq shardawq narhaq naeqlaf nya laer mawrlar-eu mae lawr. Teumirnae aqdui ha Miqyaer ghoer-awr gaq-eu jeq teu maeqhu ya hageuf mae laer ngae tiqjawr, aqjox hageuf nya la laer ngae tiqjawr, aqdui ha nuima-euq larghov yapanq mae. Nuima-euq larghov Miqyaer nae ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq-anr aqdui ha ya hageuf-eu mae. Gaq-eu jeq za-awr nae, gaq-awq laer ngae tiqjawr, aqdui-aq gaq-eu jeq teu Miqyaer aqdui-anr bifnaeq laf dzeur-euq mae. Aer-awq, za maqza nya-eu khoer-aq, aqdui-aq nuima larghov panr ma laq. Maqtaeq arjeq panmaeq sanqbof-anr ghawqnae aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq larghov yawf-awr nae ghofluf mae laer aertaq-euq mae. Tiqmirnae, nuima larghov pannaeq-awq laer ngar heulof-aer ghaq bif ma-awr lawr. Nuima larghov pan ngae, or, Miqyaer-euq gaq-eu jeq teu aqdui-aq yurgeuf ngae tiqjawr arlawr. Yeqsur-euq lafkhoer yawduirma laqghaq tsaerlar paq-aer ghae jeq tiqbyan naeq-a, noeqtmq paq-aer ghae jeq tiqbyan naeq-a, yurgeuf haw, yurgeuf-awq laer ghaq bif mawf mya-awr lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq paq-ir ma-awr lawr. Gaq-eu jeq za-awr gaq-awq laer gar nae nyiq jeq tiqjeq paq-ir ma-awr lawr. Aqdui gaq-eu jeq za-awr gaq-awq laer gar nae, aqdui ghoer nya gaq nya dzaeqlar ni aqjox-aer ya janr la laer gar nae, nyiq jeq tiqjeq nar, aqcawq-anr iqbax ya pyaeq nya-eu mae. Tmqni, heugar, heukawr maqngeur nar, nyiq jeq tiqjeq yawduirma yaer huiq-a lawr. Aqcawq-anr iqbax ya pyaeq nya-eu mae. Nar, aqba aqba, aqba aqba bihaw mawf nya-awr lawr, aqba aqba. Ngar noeq maqlaeq nar, heugar-eu Yorhaq sanqbof-anr mae de. Aqba, garkawv heukawv lawr. Garkawv kawv nar aqjox pyeuflar nga laer ngae tiqjawr, aqbur teughaq lawr teughaq, teughaq nar, aqyawf nar, banq-anr dzoe nga. ล่วงประเวณี laer nga lawr. Banq-anr nae dzoe-euq mirnae nar, hawr ngae Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-euq lafkhoer nar zanr taq khof taq, Morseq-euq zanr nar aqjox jav nga laer nar, banq-anr nae dzoe-euq tsawrhaq gheudov lef-awr nae haqlo nae yabi bisaef nga. Teu de nar teu Sanqpaq Yeqsur teu ngae yamq lafkhoer jawr mir maqgar, teu gheudov lef-awr nae heugar gar uiqdeuq Paqliqsaer-a ngeur deuq taqmaqcav deuq lar-awr nae teu-aq, haqlo bi laer nga. Nar, mirnae aqgar, heugar lafkhoer lawr, Paqliqsaer teudeuq lafkhoer tiqghaq nae narhaq gar teu aqbur teughaq duqdur janr nar bisaef laer taq laer aqjox ya janr la laer nar, nar Sanqpaq Yeqsur nae aqjox aernaeq nga laer aer-eu taf nar, nawmaf deugar teu aqsur-aq iqbax maqanr laer noeq ngeur lawr nar, khaqlo teu zur-awr nae danqbae nae bi-awq laer nar, danqbae nae bi-awq laer naeq ngae tiqjawr, tiqghaq maqbi peuq-a de. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq iqbax teu anr-eu baqda mirnae, iqbax teu mr-eu baqda mirnae, shiqshaq pi lof mirnae, iqbax mrlar-eu mirnae, teu iqbax teu maqnar teu garkawv teu kawv aqjox shaq la shaq nga laer ngae tiqjawr de, tsawrkhav tiqghaq-anr nae danqbae nae candov-ir-awr nae zaq tiqghaq nae candov jir-aq laer aertaq, Sanqpaq Yeqsur tiqghaq dzaeqlar laer aertaq taef-a. Nar garkawv aqjeq mirnae aqyawf-aq tsawrkhav deugar teu danqbae nae candov-aer nga laer ngae tiqjawr aqyawf-aq, ngaeq-aer daefmyanr le nar, ngaeq-aer jawrmyanr nar, iqbax teu ngaeq-aer mrnya laer aqyawf-aq siqler-euq mirnae, danqbae nae candov-aer zaq yawnyir tiqghaq nae keuvni-awr candov jir-aq nar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq dzaeqlar taef-a. Nar Sanqpaq Yeqsur teu-aq aqbur ghaq bae aqjox aernaeq nga laer nar, ngar nawq-anr iqbax maqtaq laer nar, nya taqbu taqpar mr laer lawr, ngar jir nawq-anr yarkhaq maqda laer aermawf-eu jeq-aq, iqbax ngar aqjeq mirnae garkawv teu kawv ja nga laer nar, aqcawq-anr iqbax ya pyaeq-a, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr pyaeqmaeq naeqlaf-euq mae. Iqbax aqjox ya pyaeq laer aqbur teughaq de, ล่วงประเวณี de, ล่วงประเวณี-aq de teughaq nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr iqbax pyaeqmaeq naeqlaf-eu mae. Jarlif hawlar ma. Gawrlawrsaer nga de-awr lawr ngar maqdzanr tsaq taq nga-awr, Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvyaq 13 aqdui-aq dawqkawv lof-aer tiqkawv lof guilar ma. Tiq, nyiq, smr. Tiqghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Tiqghaq-euq khoertav tiqghaq iqbax taqkhar za nar, tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Kali nawmaf-euq iqbax-euq pyaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiqghaq tirghaq ya pyaeq-euq mae. Teu, aqkhaer Pawrluv aqdui-anr jur maeqnaeq laf nga, yaerbof yaerdawq aqdui-anr jur maeqnaeq laf nga aernar, aqdui ha ghoer nya gaq nya dzaeqlar ni-aq, nyiq jeq tiqjeq-aq iqbax ya pyaeq-euq mae. Aqcawq iqbax ya pyaeq-euq mae. Aqjeq mirnae ya pyaeq-eu la laer ngae tiqjawr, nawr aqcawq iqbax maqpyaeq-eu taf nar, aqdui ha jir ni Sanqpaq Yeqsur nae iqbax bipyaeq naeq maqgeur-a. Aqcawq-anr iqbax aqjeq mir ya pyaeqnaeq nga laer ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur teu haeqgar aertaq lof-aer, tiqghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Tiqghaq-euq khoertav tiqghaq iqbax taqkhar za nar, tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Kali nawmaf-euq iqbax pyaeq-eu lof-aer, Kali teu aqduimaf iqbax pyaeqnaeq laf-euq lof-aer, aqdui ha teu iqbax bipyaeq geur mae laq laer sharnoeq haw. Aqdui ha tsawrhaq tiq ghaq-anr iqbax maqpyaeq nya nya aernar, aqdui ha-anr sharnoeq khof lar. Kali teu aqdui ha-anr pyaeqnaeq laf ngar tov taev sharnoeq khof lar ma lawr. Yawmyaq pov ngar tiq ghaq navnav nae laer maqngeur jeq ngaeq lar maqngeur nar, ngaq-anr lavtanq lavnar naeq-eu lavciv lavnar naeq-eu nar, ngar iqbax ya pyaeqnaeq mae laer ngar yawqyawq tov lofma-anr lawr. Aqjeq mirnae nar, yaerbof yaerdawq aqdui ha maeqnaeq laf mirnae, aqdui ha deugar teu iqbax bipyaeq geur mae laq laer awqte sharnoeq-awr lawr. Nar, maqgeur lawr khawf nae Yeqsur Kali aqdui ha iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Teubaqda mirnae aqdui ha-awr lawr, aqjox-aer ghoernya gaqnya dzaeqlar la, gaqnya dzaeqnya lar la laer nga tiqjawr nyiq jeq tiqjeq-aq, iqbax teu ya pyaeq-euq mae. Iqbax pyaeq-euq de. Aqjeq mirnae laer taf nar, aqdui ha haq mae deuq gar teu ngar-eu yawmyaq pov ghae lar nya. Ngar iqbax pyaeq naeq jeurmaq teu beu laer gar nae nuima lafkhoer mq laer tur tiqjeq noeq lar nya. Nuima lafkhoer teu deuq gar anr-eu deuq gar teu de, aqdui ha tsawrhaq maqsiq nya nga laer-aq, Miqyaer siqnya. Aqjeq mirnae laer nga, Miqyaer-aq nuima haw-eu Miqyaer pyeuf mirnae, Miqyaer-aq nuima pyaeq tser-eu Miqyaer pyeuf mirnae. Teubaqda mirnae, aqdui ha-eu nuima lafkhoer jav teu Miqyaer maeqshi tuir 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 laer jav gar awrlawq, aqdui ha teu mq bae nae teu mq noeqkeuv. Aqjeq mirnae aqdui ha iqbax ya pyaeq la laer ngae, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha iqbax pyaeq naeqlaf-euq mirnae lawr. Nar khoerghaq-eu navnav doer nga, khoerghaq-euq ghaq lof ghae nga, artsawq-eu ghaq doer lar, arhu ghaq doer lar, arhu purnav mr nar, khoerghaq-euq lof lof ghae nga, heughaq-euq lof lof ghae nga, ardzaeq doer nga taq ngar maqpyaeq naeq nya, ardzaeq dzeur nya laer nga tiqjawr de. Yawqha ardzaeq dzeur mya laf laer sharnoeq. Aqdui ardzaeq dzeur mya laf laer sharnoeq, ngar ardzaeq dzeur mya laf laer sharnoeq. Ngar tur tae sharnoeq ma nar, ngar garkawv tiqkawv jav le siq. Garkawv kawv nar, ngar yaerbof yajawr le-awr nae, tiqaer ghae-awr nae tae ngar aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq nya-euq ma lawr. Tsawrhaq heughaq nar kur pyeuf la. De, kur pyeuf-awr nae ngaq-anr bae nae aqyawf shirtaw taeq ni janrnaeq laf-euq mae lawr. Ngaq-anr heunav keuv janrnaeq laf-euq mae nar, ngar aqyawf-anr tiqgar maqaer dov-a. Ngar aqyawf-anr dzaeqha meuq lardav nar maqpar bidaef ma laer noeq ma. Aqjeq tiqjeq khawf ni janr ma laer ngar lof noeq ma. Aqjox-awq janr ma laer ngar noeq ma. Lardav nar kur pyeuf-a teughaq nar lawr. Nar, kotmaf-aer tov nar maer saq ma. Ngar dzawr khoertsanq mae nar, kur teudeuq bae tiqjeq maqjanr nya-a lawr. Aqyawf ha cawqcawq-eu baqda mirnae, aqyawf ha saer saq-aer tov geuf baqda mirnae tiqjeq maqjanr nya. Nar deuq baqda mirnae aqyawf jeqha meuq-anr zaq sheuq laf lar-eu laer ghae-a. Nar teu ngae tiq ghae ngar maqpar bidaef ma laer noeq ma teughaq lawr. Lardav lawnmr-a laer aer-awq maqlardav mir-aer Miqyaer guiqlanq-anr dzar tseuq le. Awrlawr nar, aqyawf ngar yawtuir ma. Navlar paq-aer ngar iqbax maqpyaeq naeq paq ghae jeq janrnaeq laf-a lawr. Nar aerlawr khawf nae-aq, arsaq saq-aer ngae ngar Miqyaer-euq gaq-eu jeq ngar yurgeuf-awr ngar za ngae tiqjawr ngar aqyawf-anr ghawqshaq yagaq naeq nga laer ngar lof siqnya ma. Aqyawf gharduq ngar guiqlanq ya sharcaw nga laer ngar lof siqnya ma lawr. Aqyawf-anr ngar iqbax ya pyaeqnaeq nga laer ngar siqnya ma. Aqjeq mirnae laer-eu taf nar, ngar aqyawf-anr maqpyaeq-anr lawr nar, ngar jir ni Sanqpaq Yeqsur nae bipyaeq-eu, bipyaeq lof maqgeur-a laer heulof-aer ngar yawqyawq sharnoeq keuv ma. Teubaqda mirnae, aqdui ha lawr, iqbax pyaeq-eu laer ngar tiqjawr yawqha sharnoeq keuv lar-awr lawr. Yeqsur teu aqdui ha-anr aqjox pyaeqnaeq laf laer, tur noeqkeuv nae pyaeqnaeq. Awrlawr, Yeqsur-anr noeqkeuv-awr nae, Miqyaer nae ghawqshaq gaq naeq laf-eu jeq-anr noeqkeuv-awr nae, awrlawr aqdui ha pyaeq ngae tiqjawr aqdui ha pyaeq nya mae laer heulof ghaq bif mawf mya. Awrlawr nar par ir tsaf ma. Aqdui ghoer nya gaq nya dzaeqlar ni aqjox-aer yajanr-eu la laer gar nae, smr jeq tiqjeq arsaq saq-aer jeq, aqcawq-anr yanoeq keuv, aqcawq-anr yanoeq poeq yanoeq muiq nya-eu mae laer taq-eu mae. Aqcawq-anr yanoeq poeq yanoeq muiq nya-eu mae laer ngar tiqjawr, aqgar dzarlif-a deuq, Pirlirpiv deuvma nyiq deuv yaf oeq-awr nae ngaq deuq aqdawq khoerlof guiqlanq ma tiq nyiq smr, nawmaf yawqghaq navluf yawqha-anr taf-eu garkawv taef-aer maqsharnoeq-aer, aqcawq-anr taf-eu garkawv khawf sharnoeq-awq. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Heulof nar mawf mya. Yeqsur Kali teu nuima aqjox taq-euq la? Tiqjeq maqngeur-a mae. Aerkhof laf nar ngar aernaeq nya, Yeqsur Kali teu-aq nuima aqjox taq nga laer taf nar, aqyawf nuima taqtsaq duidui-euq mae. Aqdui-a tiqghaq taqpar haw lawr. Yeqsur Kali nuima aqjox taq nga laer, aqcawq-anr aqjox noeqpoeq-awr nae aqjox noeqmuiq naeq nya-eu nga. Aqdui-anr aqjox noeqpoeq-awr aqjox noeqmuiq naeq laf nya-eu nga laer aqdui-a haw ghae-a lawr. Sanqpaq Yeqsur Kali teu-aq Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer pyeuf-eu lawr khawf nae aqyawf-aq Miqyaer-euq aryaq khoer maqzmq ni, aqyawf laedzae yaf-awr nae mirtsaq-euq gar teunav nar jawf lafkhoer oe-anr ghae-awr nae, aqyawf aqshiqshaq pi-awr nae tsawrhaqzaq-eu, tsawrhaqzaq-anr bae nae kuirlaf geuf naeq le-euq mae. Tsawrhaqzaq mr naeq sharnaeq le-euq mae. Aermawf-eu jeq-aq Miqyaer khoer maqgeuf ni de. Miqyaer aryaq khoer maqzmq ni oe naeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur teu aqdui ha-anr noeqpoeq naeqlaf-eu mae. Aqnav keuvni noeqpoeq naeqlaf nga nar aqyawf mawrdo teu de, aqyawf bi diq ghae khawf nae aqnyir, bi taev ghae khawf aqnyir, aqyawf bi ter ghae maeqshi lawr laer duqhaq bi ha dav laer khawf nae aertaq yaerbof lafkhoer aqyawf aqjeq laer-a laer, aqgan ghawqkov nae khawf ni bi nyaef kov, aqyawf lafzaq khoertav keuvni teunav keuvni aqyawf yanar law khawf ni de. Yeqsur Kali teunav keuvni noeqpoeq naeqlaf. Teunav keuvni nanq ni yawtaq-awr nae, aqyawf aqdui-anr teunav keuvni noeqpoeq naeqlaf. Aqyawf aqdui-anr teunav keuvni noeqmuiq baqda mirnae, aqyawf tsawrhaqzaq-anr tsae jawrle-awr nae maeqnaeq laf mae nar, aqnymr khawf nae-aq nawq nae ngaq nae jawrluf mae-a lawr. Teubaqda mirnae aqdui ghoer nya gaq nya dzaeqlar ni aqjox yajanr la-a nga smr jeq tiqjeq nar, aqcawq-anr yanoeq poeq yanoeq muiq nya-eu mae. Teubaqda mirnae aqdui ha jir ni-a lawr, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui-anr noeqpoeq noeqmuiq naeqlaf-eu mirnae, aqdui ha jir ni-awr, aqdui-anr aqjox noeqpoeq noeqmuiq naeqlaf-eu laer, aqdui ha jir ni, tsawqlawr jawrlawr jawr, haeqgar dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr noeqpoeq noeqmuiq-awr lawr, maqnoeqpoeq maqnoeqmuiq taq ghae de. Awr lawr nar, aqjeq mirnae nar, Yeqsur Kali aqyawf ha nae jawr mirnae aqdui ha noeqpoeq noeqmuiq naeq-awq-a. Yeqsur Kali aqdui-anr noeqpoeq noeqmuiq naeqlaf-eu mirnae aqdui ha jir ni arpoeq bifnaeq, aqyawf ha-anr noeqmuiq naeq, awr lawr nar, aqdui ghoernya gaqnya dzaeqlar ni aqjox yajanr la laer ngar smr jeq tiqjeq, aqcawq-anr ya noeqpoeq ya noeqmuiq-eu mae laer, tiqgar teu-awr lawr, aqdui ha maqnoeqpoeq maqnoeqmuiq-aer taq ghae de. Awr lawr, aqjeq mirnae laer nar, Miqyaer aqdui ha-anr noeqpoeq noeqmuiq naeqlaf-eu mirnae nar, aqdui ha Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr zurgeuf-awr nae, awr lawr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq deugar teu aqdui ha-anr aqjox-aer gaqnaeq laf-eu la laer, aqdui ha siqnya nga tiqjawr lawr. Haeq-eu teu smr jeq, awqshoe aer-eu smr jeq deugar teu de, aqdui ha gaq-eu smr jeq, oeq jeq jav gar nae, oeq jeq tiqjeq beu, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nga lawr, tsawq gaq-eu jeq, yawqjir gaq-eu jeq deugar teu lawr. Hawr nae nar, aqbur aqli gaq-eu jeq deugar teu, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae danqbae-awr nae, deugar teu laftav baedav nga tiqjawr, teuzif danqni teugeuf ni daef dav nya nya-ir-euq nyir-awr lawr. Teubaqda mirnae, awr lawr, ngar ghaq bif ma, awr lawr. Hawr nae nar, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui ha baenae aqjox-aer noeqpoeq noeqmuiq naeqlaf-eu, aqjox ya noeqpoeq ya noeqmuiq naeqlaf-eu laer aqdui ha khawf ni aernaeq laf-eu mae lawr. Arshaq shaq-eu dawq haeqgar hawlar ma. Awr lawr, Maqtaeq deuvma 22 deuvyaf 37-awr nae 40 lafkhoer aqdui ha dawq heulof guiqlanq ma tiq nyiq shmr, Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Nyiq dawq tiq dawq khawf heudawq-anr dur-eu mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu gaq-awq. Heu nyiq dawq-aq, zanrdawq dawqtawvluf hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-euq tsawrhaq-euq Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui ha aqjox noeqpoeq noeqmuiq laer aernaeq laf nga laer ngar tiqjawr de. Aqjeq zanrtaq khoftaq-eu, Irsaqleqlav zanrtaq khoftaq-eu hmqmyani khof yar jeq jav gar nae 10 dawq taef par yur tsuif laf nae 10 dawq lafkhoer nae nyiq dawq laer aernaeq laf aqdui ha. Nawq-euq nuinoeq, nawq-euq nuima saflar hawr nae nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer gaq-awq laer aernaeq laf mae. Heu aqyawf bae dawq nyiq dawq tiq dawq nar, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aernaeq laf mae. Teubaqda mirnae, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-euq daefzir baenae hawq mr le ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-euq deugar teu lawr, Sanqpaq Yeqsur teu-aq tsawrhaqzaq-anr maqgaq ni mr-eu tiqjeq maqjav nga laer mawrlar-eu mae de. De, Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq-anr maqbi-aq de. Sanqpaq Yeqsur aqjeq mr khawf ni gaq-eu lafkhoer mr-euq mae. De, Sanqpaq Yeqsur-aq tsawrhaqzaq-anr maqbi-a, arghaq-anr maqbi-a aerkhawf ni-aq, aqjeq bi nga laer nar, arghaq-euq gharbi cawv-ir ni mrluf-eu khoerghaq-anr nar-eu mawjawr nae tsanrluf-eu nar-eu mawjawr nae mrluf khoerdeuq-anr naef saqdaq-anr, de, naef saqdaq-anr baenae lavcawv le laer oe taef-a. Sanqpaq Yeqsur-aq tsawrhaq-anr lavcawv le laer maeq-a. Tsawrhaqzaq sheuqkhof laf le-eu Miqyaer jawrpaw bi ghoflar le laer oe-euq jeq pyeuf-a. Teubaqda mirnae, aqdui ha iqnan gar jawr-eu deugar teu lawr, aqjeq mrluf-eu Miqyaer-euq gar mrluf-eu ngeur lawr nar, gaq-eu jeq nae danqbae bae, de, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae danqbae bae le. Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae danq maqbi bae-eu ngeur lawr nar, yawqjeq yawq nae bae-eu ngeur lawr nar, aqdui ha ghaqdoer doerlar ngae, maqle tsaf coer nya, maqkamq coer nya. Aqdui ha-anr laer tser jeq lof jeq lar ngae, aqdui ha maqzawf zif nya nya de. Miqyaer gaq-eu jeq deugar teu, deugar teu baenae maqgawr dav-euq taf nar, deugar teu danq maqbae-euq ngeur lawr nar, เราไม่สามารถ เมื่อมีปัญหาเข้ามา เราไม่สามารถผ่านไปได้. De, aqdui ha gaq-eu jeq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq teu nae, aqkar paev Miqyaer-euq gaq-eu jeq teu nae danq maqbae-euq ngeur lawr nar, tiqjeq ghae ni aqdui ha maqgaq naeq nya nya aqcawq-anr. Aqdui ha Miqyaer-euq gaq-eu jeq teu maqyur geuf-awr nae, yawqha yawqha maqyur geuf-awr, yawqha yawqha maqghov shaw-euq ngeur lawr nar, yawqha yawqha maqha geuf-euq ngeur lawr nar, yawqha yawqha nuima leupan-awr nae gaq-eu jeq maqyur geuf-euq ngeur lawr nar, tiqjeq ghae ni jawqlawr jawrlawr jawr tsawrhaq maqgaq naeq nya nya-awr lawr. Teubaqda mirnae, ngar yawnymr nymr laer ghaq heulof bifnaeq ma-awr lawr. Hawr nae nar, arshaq shaq-eu gaq-eu jeq za-awr gaq-awq laer gar nae, aqdui ghoer nya gaq nya dzaeqlar ni-aq, aqjox yajanr la laer ngae tiqjawr de smr jeq jav mae. Yawbae jeq nar, Miqyaer-euq ghoer-awr gaq-eu jeq maeqhu ya hageuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqcawq-anr iqbax ya pyaeq nya-eu mae. Smr jeq tiqjeq, aqcawq-anr ya noeqpoeq ya noeqmuiq nya-eu mae. Daef heu smr dawq-awr lawr, aqdui ha-eu sharnoeq-awr nae nar, aqdui ha-anr lawr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq yurgeuf nyani-anr lawr, hawr nae nar aqdui ha ghoer nya gaq nya dzaeqlar ni, awr lawr heu smr dawq aqdirmar nar ngaq dawq jav-eu de, saqlaq lor nae janrdov taq-aer lawr khawf ni smr dawq tae yurlaf-awr nae aqdui ha ghaq yurgeuf lar-eu ma-anr lawr. Teubaqda mirnae aqdui ha, arshaq shaq gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqdui ha guiqlanq sharlar gaq. Haleluya! Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr gaq-eu mirnae, nawq-euq yaqyo tiq ghaq daef khawf ni, nawr ngaq ha gharduq bifnaeq laf-euq mae. Ngaq ha jan ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr tsawrhaqzaq gharduq bifnaeq laf-euq mae. Tsawrhaqzaq nawq nae bi ghoer, nawq-euq gaq-eu jeq nawq nae dawqpae bijawr mawf-eu baqda mirnae, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr tsawrhaqzaq deuq gar teu nawq-anr aqjox maqgeuf laer, nawq-anr paf tiqsaeq, nawq-anr maqgeuf ma laer, yawqha tsanr byov ghae-eu ghawqnae-aq, par tsanr byov-eu yawqha nuima geuf par tsanr byov-eu ghawqnae, Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq-eu mirnae, nawq-euq yaqyo par bifnaeq le-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq yaerbof yaerdawq nawr aer-eu, Yeqsur Kali nuima larghov yawf-awr nae kovlof-eu mae laer nawr aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, teumirnae, Miqyaer-or, ngaq ha nuima pan-awr nae nawq-euq gaq-eu jeq ngaq ha yurgeuf nyani, Miqyaer-or, nawq-euq gaq-eu jeq-anr ngaq ha hageuf nyani, yawshawr saflar-anr nawr maeqnaeq laf lawr. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq ha yawmyaq pov nuijeq-anr dawqpae taq-ir mya. Yawmyaq pov ngaq ha nawq nae ghawqshaq gaq naeqlaf gar ngaq ha ngaer-eu mya. Aerlawr khawf nae, yawshuif shuif-aer nawr ngaq ha-anr ngaer ngae tiqjawr, Miqyaer-or, nawr nawq-euq gaq-eu jeq dawqpae nawr sheuqkhof naeqlaf lawr. Nawr ngaq ha-anr gaq ma laer nawr aernaeq laf lawr. Yawshawr saflar-or, nawr maeqnaeq laf lawr. Sanqpaq Miqyaer-or, nar aernymr sarkaq ngar dzaeq, Miqyaer-or, ngaq ha khoerjeq heujeq pyeuflar luf-anr cae ngaq ha jawrluf-eu mae. Miqyaer-or, nawq-euq gaq-eu jeq nae ngaq ha-anr ganrcan naeqlaf lawr. Nawq-euq gaq-eu jeq nae ngaq ha-anr sheuqghae naeqlaf lawr. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq ha-aq, nawq-anr bae jan-eu aqdirma-aer nawq-euq gaq-eu jeq yurgeuf-eu tsawrhaq bipyeuf naeqlaf lawr. Ngaq ha-euq nuima, Miqyaer-or, nawq-euq maeqshi jav ngae tiqjawr shawrjaev ni, nawr nuima tsaq-eu nawr nuikhanr shir-eu zaqmiq yaqyo bipyeuf naeqlaf lawr. Miqyaer-or, ngaq ha nawq-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir nyani, ngaq ha khawf ni heugar nawq-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir nyani, mr-euq tiq ghaq bipyeuf naeqlaf lawr. Nawq nae ngaq ha-euq gharduq laeqhmq taq-eu, nawq nae ngaq ha-euq gharduq arpyar daqtaq-euq gar, Miqyaer-or, ngaq ha maqdov-ir ni, ngaq ha dov-ir keuvlar nar, ngaq ha kuirtof ciqlae keuvlar nar, Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq yawshawr saflar ngaq ha bi aernoeq naeqlaf lawr. Nawr ngaq ha nae jawr-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq ha tiqjeq maqguv. Aerlawr khawf ni ngaq ha tiqpov navnav ngaq ha-eu ngaer-eu jeq jav-anr lawr nar, Sanqpaq Miqyaer-or, ngar nawq-anr gaq ma laer nawq-euq nuigaq teu yawshuif shuif-aer, Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr tiqpov parlar shuif naeqlaf lawr. Haleluya. Guiqlanq ma Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar ngaq ha nae jawr nae maeqnaeq laf-eu mirnae, tsovnaeq laf-eu mirnae, ngaq-anr Miqyaer-or sheuqghae naeq laf-eu mirnae, nawr nuikhanr shir-eu zaqmiq yaqyo bipyeuf naeqlaf lawr. Yeqsur Kali tsawrmyanr-aer Aqda Miqyaer guiqlanq shar ma. Aqmeq. Lafkawr taef-aer Miqyaer jaceuq ma-ar lawr. Heugar nae nar sheuqghae ghaq-anr bif khof naeq ma de-ar lawr. Haleluya. Narhaq muiq mya lor. Aqyawf narhaq muiq nya-ar lawr. Gaq-eu jeq garkawv tafler-awr nae, gar, caef-aer Saqteqpaq aqyawf gaq-eu jeq garkawv tafler-awr nae maeqlar-ar lawr. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir deuq-anr khawfni, heugar aernar arsaq saq ma laer aernaeq-eu jeq pyeuf ma. Aqyuif aqnyir deuq-ar lawr, nar haiq gar Esiva yawbui bui-eu keuvlar keuv-ar maeq nar-eu mirnae, haiq gar nyataf mawrjoer ma laer aqyuif aqnyir deuq-anr dawqsaq heulof ngaeq ma-ar lawr. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav luf-ur de. Dawqcawq puq ma-ar lawr. Iqnan ngar Esiva-euq danyar geuf-awr nae heulof-aer bisiq bigaq lar-eu ma. Warciv tser shif-anr nae tser ghoeq-anr keuvni zaqguq zaq naeq-aer tafler-eu pawq-iq janr ma laer heulof-aer tsavgaq lar-eu ma-ar lawr. Ngamaf nae noeqtmq taq-eu jeq khawfni jav ma. Aqjeq nga laer aernar, yawq armaf armur navluf zaq bi oe taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma-ar lawr. Aerkhawfni Esiva nar tiq armaf armur lafkhoer jawr nae mr maqngeur. Aerkhawfni har ghaenya gar nae tsofsaf taq-awr nae mrnuq ma-ar lawr. Hawr nae Esiva-euq bawq-iq heu keuvni pyeufler nya-euq teu-aq, yawq armaf armur navluf cawba-eu baqdanae pyeufler nya-euq. Zaq-eu aqma aqda tiq ghaq nav hawnoeq nar haiq laer aernaeq mawf mya-ar lawr. Zaqguq zaq pyeuf ghae nae Miqyaer-euq garma-anr tsaqni aqjox-aer canlaf laer nawr maqaer naeq maqaer mawr naeq nar zaq maqsiq nya. Aerkhawfni aqda aqma tiq ghaq nav gharduq khawfni yawqha zaq-anr maeq-eu teu shaqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqda aqma laer pyeufle-euq teu maqmaeq nya nar nawr maqlaeq-a. Aqjeq mirnae nar mirkhanq-eu lafkhoer ghawqmya jeq dovlar duidui-euq mae. Arlawq teumirnae zaq tiqnan sar tiqnan huiqlar-eu heu nuinoeq paw jir taef-aer maqngeur, shiq shaqjir paw taef-aer maqngeur, guiqlanq saflar paw khawf yabi huiqlar mae. Arlawq teumirnae ACY-euq bawq-iq hmq bae bi oe-awq. Sanqpaq Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu garkawv bi dzaw le-awq laer heulof-aer kurcawq ma. Teumirnae ACY heukhof lafkhoer nar uqdzan Kali-euq lafkhoer yawfduq baw-awq laer uqdzan lof taq taq ma. Arlawq teumirnae nawq-eu zaq tser-eu khof byanlar-euq janr nar tser-eu khof paw nae laftav paw deuq yawqghaq navluf oe nya mae. Arlawq tser-eu khof paw nae laftav paw deuq yawqghaq navluf ลงทะเบียน nar online paw khawf ลง nya mae. Hawr nae ngaq-euq เบอร์โทร haeq gar yurdav taq ma. Arlawq ngaq-euq เบอร์โทร gar bae nae maeqhu tov lef nae aer nya mae. Arlawq ngar teugar ACY bae ลงทะเบียน lar ma de nyir-eu de laer khawf aer lef nya mae. Arlawq ngaq tsawrmyanr nar arpaw laer kur-eu de tiq ghaq navnav maqsiq nya-eu tsawrhaq janr nar lawr. Nar-eu mirnae kar ลงทะเบียน tiq ghaq gharduq nar smq yar baf. Teumirnae yawqghaq navluf ACY bae mawrdzoer ma laer lor noeqtmq ma-ar lawr.